Alô? We, dia 20. We, manje mbila ngata. Dia 19 ndyino tyipito ko Cunene. Kozari, nazari na lugi mosala yo mukulu na do, otyinanga. Otyinanga, ya. Pahe oti ngina handa we. Oyukutu ndye na vimwe vimwe, ma otyi wa manje okupopila, oti muhiga na nge mano meya nga we. Mona ombanje, mbamba wo. Ndyundike otyikala sa otyove tyina vala. Juale mwa mbamba, muhiga na nga no kuya nga. Ngwe ndyi vikala sa we. Ndyundike ko otyikala sa otyove tyina ngwe, tyo kwa tanda ko tyo kematu tyina we. Okay. Ya. No tyikutu we, otyikutu, otyikapote we, mona ombanje. Popia na adeus we. We manje okutyipola pehepa no nga por. We muhiga na nga manje kundu we no konyenda ko nga nyina tyikutu tyike we. Tá bom. Ngapa ulifo we to vikutu. Ngapa ulifo we to vikutu. We, ondama yange mai ya wena hanu mpa je, ibinje nanje ndako na vala nao. Ovikutu evi unavyo, vyo ondama yo ve mai kukunye sala navyo. Ebinje nanje, mwana nanje, manje kundu, mpa manke mpa. Kuma kundu e monde vyo, apa ulifo wi undilo vikutu vya mwene, ino ukankha navyo. Tayi wa haluka, ngankha navyo nge. We ondama, muhigwe na tamu na to. Mahi ugwiye no vikutu evi ngojo vyo vala. Ya no konganda vikutu vyo, dodo dodo, dia hanji undile. Haundile. Moko ndaji ambwe. Ino nkia ukankhila nayo muhiga mave yo mo vilingingi. God have mercy. Wena hando kumaneka na vikutu na we, oyo pombo mbwa. Mahi haundile vala. Ya. Ya, mahi otyili mahe. Omonda otyi, oho na we ndyi vala. Mona dia disa no nga atunda ko Cunene. No kumakatu vala Cunene? Manje ende. Dia disa no tundile vikutu. Au, tu haundile. Tu haundile no kutu vivinga? Ko Cunene nga, no ko Mphalanga ko matukatu vala dia 20. Ko Mphalanga. Ko sala yo mukulu na ya dia lindi. Ko Mphalanga. Na yo undile mo. Omukai wa vevyo vikutu evi kene kumonena. Na we uinjana na pango na. Me havyo vala, vyo vala vyo vigwa. Ovyange navyo evi. Omukai waje ino kuvaso udine vyundila, udio ino udio vyange. Evi? Evyo vyange. Au, evi yajo mo undila. Ndyidio vyange. Ya ino peno utundililo kwati evi havyo vya kuwo vyangandi. Ya, ya, ya. God have mercy. Ya, uma razão, uma razão, sabe mal. Uma razão. We! We na utyete. Peno ko ombongo mena okutyikila nga andyilanda ovikutu me peno. Ongo kaheno kwete? Tá bom. We, okaheno kwete ovikutu nga we. Utu hevi ete vai. Ni mutolela okaheno kuyata nga hatu yikondo. God have mercy. Otyili mahinga mona nongo ndyi ange nayo. Watala mona onera so.